पर सुनो, तम दिहाड़की का 200 रुपया तो ले रिया है, पर मारा खेत में से लसन की एक कली मत ले जाजो, नी तो दिहाड़की को 1 रुपयो भी नी दूंगा मैं। हम क्यों लांगा तमारे खेत में लसन की कली? हमें कई मतलब, हमें तो बस पैसा से मतलब, तम तो बस पैसा दीजो हमें। गांव गांव में दिहाड़क्या होन का भी रोना है यार, के तो दिहाड़क्या मिले नी, अने मिल जाए तो मुंडो फाड़े। क्यों रे अजय, फुर्सत में है कई? मैं तो फुर्सत में ही है, ये बकरा बकरी माल में चराबे ले जा रियो थो, पर तम बताओ, तम कसा आया? अरे, एक डेढ़ बीघा की लसन उखड़ानी है, दिहाड़क्या अलग नी मिल रिया, तू उखड़ा ले यार। हाँ, तो उखड़ा लूँ मानी भैया साहब, मैं तो फुर्सत ही है ऐसे भी, पर और कौन कौन है दिहाड़की में? अरे, कां मिल रिया दिहाड़क्या यार, तूने हाँ करी है बस, थारे निगाह में कई का हो तो बता यार। हाँ यार, दो जना है म्हारी निगाह में, जो म्हारी गेले दिहाड़की में जाए। चलो एक बार उनसे चल के पूछ लां। कुण है दो जना? अरे विशाल और अरविंद, ये सामने घर है। हाँ तो चल, चल, चल। अरे तो रुको, मैं घर में से आऊं अभी थोड़ो। कुछ तो गड़बड़ है। क्यों रे अरविंद, विशाल, तम दोई फुर्सत है कई आज? इनकी भैया साहब की लसन उखड़ानी है यार। अरे अजय भाई, उनका रामलाल बा का गऊं काटे, जैसे कल से अपन फुर्सत ही थे, उखाड़ देंगा लसन। चलो बढ़िया रियो यार, सारा गांव में फिर लियो मैं, पर एक भी दिहाड़क्यो नी मिल्यो। यो अच्छो रियो कि तम तीन ही मिल गा म्हारे, उखाड़ दोगा नी लसन? पर जितेन भाई, हम लसन उखाड़ने का 200 रुपया दन का लां है पैसा। 200 रुपया? अरे सारा गांव में 150 रुपया चल रिया है यार, असो कई कर रिया है यार तम। अरे नी भैया साहब, पूरा गांव में लसन उखाड़बे का 200 रुपया चल रिया है और हम तो 200 रुपया लांगा। अरे यार, गांव में दिहाड़क्या अलग नी मिल रिया और ये 200 रुपया मांग रिया, अने पानी छिट्टा को अलग भरोसो नी, पर लसन तो उखड़ानी पड़ेगी। हाँ ठीक है भैया, तमारा 200 रुपया दिया मैंने, पर सुनो, तम दिहाड़की का 200 रुपया तो ले रिया है, पर मारा खेत में से लसन की एक कली मत ले जाजो, नी तो दिहाड़की को 1 रुपयो भी नी दूंगा मैं। हम क्यों लांगा तमारा खेत में लसन की कली? हमें कई मतलब, हमें तो बस पैसा से मतलब, तम तो बस पैसा दीजो हमें। हाँ फिर तो ठीक है, मैं तमसे इसलिए कई रियो थो कि मारो 1 बीघा को डालर चना को खेत थो, जो मैंने जगदीश दा घर का होने दियो थो उदड़ा में खेत काटबा। तो ये जगदीश दा घर से है नी हुई भाभी, वो शाम का टाइम कड़पा का कड़पा तोक लाया चना का भी तो। तो दादा होन 8 दिन में तो खेत काट के सरिया हुई और 5-50 किलो चना कर लिया हुआ उनने। अरे ये तो तमारी बात सही है यार, असो नी करनो चाहिए ना दिहाड़क्या होने, चो है नी? तो ठीक है, तमने मारो लसन को खेत तो देख्यो नी? अरे मैंने देख्यो, मैंने जब तमारे घर लसन लगी नी, जब मैं दिहाड़की में गो तमारे घरे। अच्छा तू गयो तो जदे? हाँ। तो ठीक है, इनके लेके चल तू। चलो चलो चलो। अरे देख सो यार, के यो किने उखाड़ रियो? अरे दादा, ये में उखाड़ ले या दूसरी सरी में उखाड़ ले। अरे मैं इनांग से उखाड़तो उखाड़तो दूसरी सरी में उखाड़ूं मैं, तम तो उखाड़ो तमारी, म्हार से कई मतलब तमे। चल उखाड़ रे, कई लगेगा मुंह। ई दोई तो घणी दूर रह गया यार। अन जितेन भैया जी कई के कि एक लसण की कली नी लान दूं मैं। अरे ऐसो होय कि मैं जहाँ दिहाड़की में जाऊँ, वहाँ से कई लेके नी आऊँ? अगर कांदा काटबा जाऊँ तो कांदा लेके आऊँ, लसुन उखाड़बा जाऊँ तो लसुन लेके आऊँ। अने और जगदीश दा घर का होन की बुराई करे, बेचारा होन थोड़ा बहुत चना कई लिया है, कोई के 50-60 किलो चना लिया है। अरे बेचारा होन छोरा छोरी का सरू होलो सेकबे लाया होय थोड़ो बहुत। तो घणी दूर है, झोलो तो घर से धर के लायो थो मैं। लसण भरी लूं फटाफट। के तो भगवान चाहे तो इन साल लसण को भाव भी अच्छो जाएगो। अन 5-50 किलो तो असे ही बेच लूंगा मैं। अन म्हारो बस नी चले, नी तो असा उनको तो 5-10 कुंटल असे ही ले जाऊं मैं। चल रे, आज उखाड़ दो सारी लसन। पक्का आज का अपना 200 रुपया, इतनी उखाड़ दी जो बहुत है अपन ने। चल। अरे रुको यार, सरी बराबर करवा दो यार, थोड़ी सी देर और लगेगी। बैठ ले, बैठ। ले चल, उखड़ा दे यार। कई ढीला हाथ पग से उखाड़ रहे, तेरे साथ सरी नी लगी यार। अरे जराक बची यार, लगवा दो बस, चला फिर। वाह यार नाना होन, तम तीनी मेहनत तो करो यार, आधो खेत उखाड़ दियो तमने यार। हाँ तो भैया साहब, हमारे तीनी को नाम चले है गांव में, जो भी बुलाए नी हमें दिहाड़की में, तीनी के जोड़ा से बुलाए। देख लो तमारा खेत कित्तो उखाड़ दियो हमने, दफोरी तक नी करी है, और या सरी भी लग चली, कित्ती बची, जरासिक बची है अभी। हाँ यार, बात तो सही है तमारी। अब असो करो, तम जाओ घरे, सांझ भी हो गई है। अब ये बाकी जो सरी है नी, या काल उखाड़ दीजो आके। तो भैया साहब, आज का पैसा मिल जाएगा कई? तम तो असो करो, दोई दन का इकट्ठा पैसा काल ले लीजो, मैं काल पैसा लेके आऊँगा। तो ठीक है भैया जी, हम जाए, कल आ जाएंगे, है नी? लो चलो अजय भाई, चलो। अरे मैं इतनी सरी उखाड़ के आऊं यार, जरासिक बची है। लो चलो, जरा हम उखड़ा दां गेले। अरे नी नी, मैं उखाड़ लूंगा, तम लेट होता हो, जाओ यार। अरे थोड़ी देर उखड़ा दां। अरे मैं उखाड़ लूंगा, तम तो लेट होता हो, जाओ भले, मैं उखाड़ के जमा। सही में छोरा होन को गांव में नाम चले यार, या थोड़ी सी सरी कई बची, ओके भी उखाड़ के जाएगा यार भाई। भैया साहब, तम तो जाओ भले, हम आ जाएंगे उखाड़ के, कई ले परेशान हो तम। अरे तम जो इतनी ईमानदारी से लसन उखाड़ रहा है, थोड़ी देर खड़ो रह जाऊंगा तो कई हो जाएगो। हो भैया साहब। लो उखाड़ दी, चलो अबे। और तो बची सी सही। अरे मैं पानी की बाटल तो भूल ही गयो मैं। तम चलो, मैं पानी की बाटल लेके आऊँ। हाँ, जटा लेके चल। अरे यार, ये जितेन भैया जी क्यों नी जा रहे हैं यार? अरे आई नी रियो कई, सांझ तक यहीं रुकेगो कई? आ रियो हूँ। चल। कई को आज मन नी हो रियो भाई खेत में से जाबा को। लोगों तो दिहाड़की में आए और टाइम नी होगा, पहले खेत में से जाबा की सोचबा लग जा। अब कई करूँ यार, लसन को झोलो तो म्हारे कसे भी उठानो ही पड़ेगो। अरे यार, मोबाइल तो वहीं छूट गयो यार। मैं मोबाइल लेके आऊँ, तम चलो। यार, कई ना कई तो गड़बड़ है यार। अरे, तम आगे आगे कहाँ जा रिया हो? ओके लेके आ जाओ, मैं जा रियो हूँ। अरे मिल गो थारो मोबाइल? मिल गो तो चल, लेट हो रिया। हाँ मिल गो, मिल गो, मिल गो। ले चल। ओ थारी औलाद की, मरवाएगो कई, खेताला ने अपने से की थी नी कि लसन की एक कली घरे मत ले जाजो। और तूने तो झोलो भर लियो रे, कई मरवाएगो कई? मर तो अब तम तीन ही गया। कई की थी तमने कि 200 रुपया दिहाड़की से 1 रुपयो कम नी लूंगा, और मैंने भी कई की थी कि लसन की एक कली भी अगर ले गया नी तो दिहाड़की को 1 रुपयो भी नी दूंगा। जित्तो भी तमने तीन ही ने मिलके वो सारो खेत उखाड़ियो है नी, इत्तो सारो इनी लसन में उखाड़ दियो। अब 1 रुपयो भी नी दूंगा दिहाड़की को। निकल लो तो यहाँ से। अरे विशाल भैया, इन्ने तो अपना पैसा भी डुबा दिया रे। थारी तो औलाद की तो रे। हेलो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर इस घंटी के आइकन पर क्लिक करें और ऑल सेलेक्ट करें हमारी वीडियोज सबसे पहले देखने के लिए, और साथ ही कमेंट करना ना भूलें।